بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، امید کرنا تساں سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو۔ اج میں موجود ہاں اپنے علاقے، اپنے گاؤں کھیری بالا وچ۔ تے اے اتھا جڑا ہے نا، تقریباً دانداں نی منڈی سی، اگے اتھا انہاں داند کافی جڑا قربانی نے واسطے جڑا کٹھے کیتے سن، اے سیل واسطے۔ تے اے بالکل مین روڈ اپر ہے، سیاکھ روڈ ہے اپر۔ تے تساں کی نظر اچھنے ہوسن کافی مقدار جڑا داند اتھا انہاں جمع کیتے۔ تے اے جڑا بالکل جڑا داند انہاں جمع کیتے، اے بسم اللہ ٹینٹ سروس ہے، تساں کی پچھے نظر اچھنا ہوسی ہے، اس نے بالکل پار سامنے جڑا اے ٹینٹ، اے داند انہاں کٹھے کیتے ہوئے۔ اے بالکل مین روڈ پر ہے، چوہدری قدیر اور انہاں نے بھائی ہے چوہدری نجیب ہوراں۔ انہاں اتھا جڑا داند کٹھے کیتے سیل واسطے۔ تے اتھا تساں جڑا ہے نا کافی مقدار داند نظر اچھنے ہوسن، تے چھوٹے سے چھوٹا سائز، تے بڑے سے بڑا سائز۔ مطلب کہ امیر اور غریب سب اتھوں داند جڑا ہے نا آسانی نال خریدی سکنے۔ تے باقی تساں کی جلنے آں اگے نا وزٹ کرانے آں کہ مطلب اتھا کیڑے کیڑے داند موجود ہے۔ تے انہاں کولوں وزٹ کرانے۔ جی دوستو، اے داند ہے۔ تے تساں کی اتھا تقریباً ہر عمر نا تقریباً داند نظر ہوسی اور ہر سائز نا داند نظر ہوسی۔ تقریباً اتھا چھوٹے بڑے ہر قسم دے داند موجود ہے۔ کافی مقدار اتھا داند موجود ہے۔ تقریباً اتھا دانے ہوسن، دانداں نے تقریباً جڑا ہے نا 20 سو 25 دانے ہوسن۔ اتھا جڑا چھوٹے سو بڑا تساں ہر داند خریدی سکنے ہو۔ تے اور مناسب ریٹ وچ تساں اتھا داند لبسن ہے اور ہر، مطلب امیر غریب تقریباً ہر بندہ اتھا جڑا داند خرید سکنا۔ خوبصورت خوبصورت جڑا اتھا داند موجود ہے۔ تے ہر کلر وچ موجود ہے، چٹا، سوہا، کالا، ڈبا، جا تساں لوسو جا داند موجود ہے۔ تے پار تساں نظر اچھنے ہوسن سفید کلر وچ داند جڑے بہوں خوبصورت لگی رہے۔ اے جڑے داند ہے قربانی والے داند ہے، جیڑی قربانی کیتی جانی، حضرت ابراہیم علیہ السلام نی قربانی نی یاد ہی منائی جانی ہے۔ تے اے جڑے اتھا ڈیرہ سی تقریباً جڑا ہے نا دانداں والا۔ تے اتھا داند بدھے ہوئے، پچھے تساں نظر اچھنا ہوسی، کافی جڑا ہے نا بڑا داند موجود ہے اتھا، کچھ چھوٹے داند بھی ہے۔ تے اے تقریباً کھیری جڑے نا داند ہے، تے سیاکھ مین روڈا پر ہی ہے۔ کچھ داند ادھر بھی ہے۔ انہیں چارا شارا بایا ہویا، چارے چ نا جڑا ہے نا، اے نیلا کترا پوہ وغیرہ جڑا اے کھائی رہے ہیں۔ اے قربانی والے داند دے۔ تے میں تساں کی بڑی پھر جڑا ہے نا، انہیں کی جڑا کیمرہ ماری دسی ہونا ہے۔ سوہنے سو سوہنا داند اتھا جڑا ہے، ایک سو ایک سو ایک سوہنا اتھا داند جڑا ہے نا موجود ہے۔ تساں تکی سکنے ہو کیونکہ جا تھوڑی کلوز ہے، اس طرح داند تے نہیں ہے نظر اچھنا پیا۔ تے پھر بھی میں کوشش کرنا تساں کی جڑا نا انہاں دانداں کی کولوں دسی رہا ہے۔ تے کچھ داند ادھر بھی بدھے وے۔ تے ادھر بھی خوبصورت داند جڑا ہے نا مشہور ہے۔ می تے جڑے پسند آئے تقریباً اے جڑے پچھلے جڑے چٹے داند بدھے وے نا، اے او نظر آئے جڑے می پسند آئے۔ اے داند ہے۔ اے لو۔ اے سوہے کلر کی داند ہے۔ جڑا ایک کئی دانا ہے۔ دوستو، اگے میں جڑے داند چیک کرائے سن تے کھلتے ہوئے سن، تے میں ہن تساں چیک کرانا ہے، اے داند جڑا ہے سارے بہی رہے۔ تے بیٹھے ہوئے ایک نظر تساں چیک کری رو انہاں کی، اے کہ داند اے قربانی آلے۔ تے انہاں اگے جانا ہے، ذبح ہوسن تے کتھا جانا ہے، جنتاں وچ۔ اے چیک کرو، داند سارے جڑا ہے اس ویلے ریسٹ کری رہے۔ کیونکہ گرمی نا موسم ہے، اس ویلے جڑا داند بھی جڑا ریسٹ ہی کری رہے۔ سارے بیٹھے ہوئے داند اس ویلے۔ اکا دکا جا کھڑا ہے، جس کی زیادہ پکھ لگی ہوئی ہے، اوہے کھڑا ہے۔ چارہ انہاں نے اگے پیا ہوا، پھر بھی جڑا ہے نا چھوڑی تے بیٹھے ریسٹ کری رہے کہ انہاں اس ویلے آرام نا ٹائم ہے۔ جی دوستو، تساں چیک کیتے اے داند، یقیناً تساں کی جڑی ہے نا ویڈیو پسند آئی ہوسی ہے، تو داند بھی جڑا ہے نا پسند آئے ہوسن یقیناً، کیونکہ کافی اتھا خوبصورت داند ہے۔ تے می تے کافی داند پسند آئے، خاص کر تے وائٹ آلے داند جڑے چٹے سن کلر، تے وہ پچھے ایک داند کیونکہ باقی بہی گئے، تے چٹا جڑا داند ایک کھڑا ہے، اے آلے داند می بہوں پسند آئے۔ تے باقی اتھا جڑا کافی جڑا نا کلراں چ داند موجود ہے، چٹا، کالا، سوہا، ڈبا، تساں کی ہر داند اتھوں موجود ہوسی ہے۔ اگر تساں داند خریدنا ہے، اگر تساں سیاکھ یا خادم آباد یا اس ایریے چ ہو یا پوٹھا چھترو والے ایریے چ، تساں اگر داند خریدنا چاہنے ہو تو یقیناً تساں کی اتھوں جڑا داند ضرور لبھی جاسی ہے۔ سو اتھا جڑا ہے نا بسم اللہ ٹینٹ پار بالکل سامنے جڑا ہے، اتھا وزٹ کرو تو تساں یقیناً ضرور داند ملسی ہے۔ تے میں ہن تساں اجازت، خدا حافظ۔